Menen Minecraft oyının oynaymız. Rasul Gamer, sálemlesip qoy. Bárshege sálem, búgin sizler menen Rasul Gamer. Speedy, sálemlesip qoy. Hárdayım sonday. Bárshege sálem, dostlar, sizler menen Speedy boldı. Speedy. Ya, awzıń jumıp tur. A, kúldi. Awzım jumıp turalmay atırman da. Ya, endi qanday bir zat alamız, endi aytıń. Sol, biziń atımız. Seniń atıń ne, aytayın? Бля. Heji, heji. Gúji. O, Mámet oynap bilmeydi ǵoy ne. Maqtana biledi ǵoy. Sol. Eń maqtanshaq sol ǵoy. Sen jawap. Sababi bunı úyge kete ǵoy. O, jaqsı kórgen qızdıń atı Banu eken. Bul ana kimdiki, aǵasınıki? Ya ǵoy. Aw, onıki basqa, ayta bereyin be ne? Aytshı. Ayta bereyin be? Biziń aǵzalar onday satqın emes. Oy, бля, tússem ólemen be? Ey, ya, bu. Ya, ólmeydi ekenmen. Qayaqtasań, aw? Mámet, atıń jazshı, Speedy Gamerseń be, Gamer bolsa, endi ne, ne? Yaq, Speedy Gang dep jazıp qoyıptı. Videodan shıǵarıp ber. Óldiń, boldı. Ayam. Ashıp qoya bereyin be? Wa! Oy, позор ǵoy mınawdıń turısı ne? E, túsemen. Ey, sizlerge júrek isteyim. Mine, para bereyim. A, júregimdi me? Ay, sen... A, oy, бля. Oy, men hám eken. Túsineseń ǵoy, ne, Mámet? Soqtı seni. Nágili soqtı ǵoy. Пошёл нахуй, aqshama. Kel, давай, qayaqtasań? Men urmay. Oy, бля. Óziń túsip kettiń gúl ústinde. E, гандон ekenseń. Mámet, shıqsam mına shetke. Astıma blok qoyıp qalajaǵım. Onnan ústine túsiń, jatpet sonda. E, kim urıp atır, ya? Qaysı talgı qoyıp? A, a, kim? Пиздец, нахуй. Biznes, biznes, ладно, biznes. Ay, shu. Yaqshı, yaqshı. Shu, shu, shu de. Ey, ne qılamız ey, úy soǵamız ba ne? Ya, ózim bildim. Ey, júrshi, bir úy soǵamız da. Sóytip, mınday Rasuldı urıp qashasań da. Aa! Usınday eseń, usınday. Oy, izimde kiyatqan adam joq ǵoy, raxmet, verstak ushın. Boldı, verstak. E, verstak, e, buz, buzdı islemey turıńshı. Jıǵıp al, bol. Islep boldım ba? Speedrunǵa eken. Múmkin túsinbeseńiz, speedrun degen, speed degen tez degen, run degen qash degen. E, boldı ma? Speedrun deseń de, tez-tez qash degen. Jaman переводчик ta. Rasul? Há? Búgin qolaysız ǵoy. Búgin qolaysız ǵoy. Kompyuterde oynaǵannan keyin. Joq, qusharım ba, yow! iPhone oynaǵannan keyin sol. Kórdim. Ay, ya, Mámet, berman kel, berman kel, Mámet. Keldik, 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 keldik. Mámet, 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 Mámet deseń keledi da. Oy, блядь. Tanam joq ǵoy, men qoydı óltirip. Ana birew biziki. Mámet, tiymeshi, biziki ǵoy ne? Biziki, biziki, biziki. Pisiki de. Qorqaqqa qarsı júrgenine qarsı qaltıraptı. Rasul! E, múmkin ketetin zat bar ǵoy munda. E, mına biz otırsa. Qayshı alman bar? Kirkań joq, ózińshe bomjsań. Ne qay? Kirka degen bar. Kirka ma? Kirka, steyk, mınaw. Steykti. Qamap kótere bir гандон bar. Mısalı, what? Speedy гандон. Má, ё-моё. Бля, jasay ber, házir kóremiz. Ё-моё, гандон dedi. Ё-моё. Ey, ya, ne, Speedy Gamer deyjaqpan. Гандон dedi. Ё-моё de, oybay, túsip ketti. Бля, shıǵalmay. Akam, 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 akam. Ё-моё, еба! Ebası. Bul degen esa bolmadı degen. Men video atpısın, ne gápim bolmadı. E, parazım. Ema. O, kómir. Еба. Ya, alsam bola ma? Tayson. Baby, súwretin salamız. Tomsonnıń súwretin saldı. Alsań ala ber. Jetedi ekewimizge. Keshegi Rasul, ew, kómek bolǵanda qaytıp ketpeshi de. Tomson. Ya, qosıq aytpashı, ew. Joq. Mende kóz joq. Mende kóz joq deymen saǵan. Yow, yow. Qoya qoyshı, qosıqtan iytin shıǵardıń ǵoy, Rasul. Júr, kettik. Awa, kúshik, kúshik, kádimgidey, layka ne? Dáreje qayaqtan aldıń? Еба, ema aldı bizge. A, qoydım sen dárejeńdi. Meniń qolımnan dep julıp aldıń ba? Jáne? He dep anaw kúlip qoyǵan kim eken aytayın ba, Rasuldıń kózi. Artqı fonda otırǵan братишка. Speedydi taba almay qaldı ya, Jeńis. Mámet, qayaqtasań? Oybay, Rasul, qayaqtasań? Mında eken ǵoy. Salim. Bar eken, kempir-ǵarrı, bala-shaǵa. Kempir-ǵarrı, bala-shaǵa, kempir-ǵarrı, bala-bala, shaǵa-shaǵa. Ósip atır ma? Awa, awa, yaq, yaq, yaq. Qoy, janım, janım. Jeńis qoy jaqsı kóredi. Awa, úylenedi. Úylenemen dep aldım. Ayt, toylamasań dep. Toyla emes. Пошёл. Нахуй degen men aytaman ba, aytshı. Rasul sógindi. E, sóginiw bar ma bul videomızda? Oyaq. Túsindiń be? Oyaq, yaqshı bar ma? Sen óziń kógine asıraptı. Dim dim pi dim dim. I'm sorry dep jiberedi házir Rasul. Rasul? Sen be fakel qoyǵan? Fakel qoyǵan. Men ketip baratpan, Rasul, qala ber. Boldı, Rasul, men ketip baratpan, Rasul. Rasul, biraq men ketip baratpan, boldı. Janım joq meniń, astınan júrippen. Janı joq Rasuldıń, júregi joq. Hesh kim jaqsı kórmeydi. E, tawıqtı bershi maǵan. Иди на, yaqshı. Óltirip alayın. Má. Quwırayın ba? Quwırayın ba? Quwırayın ba? Quwırayın ba? Quwırıp bereyin be deymen. Awa. Pesh bar ma? Pesh joq. Mende bar. Qoy, давай. Давай. Beti joq, jaǵatın jeri joq. Bet emes, beti. Ne? Má, baltam jaǵıp jiberdim, kerek bolsa. Еба qıldım onı. Kómir saldım ǵoy ózim. Kómiriń bar ma, ey, bolmaz edi. E, pisiretin zatıń bar ma, tezirek salıp al. Yaq, joq, kettim, boldı, úyge. Еба, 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 да, да, да. Kettik te, Rasul, boldı. Házir. Jasamaymız ya birge? Gósh qayaqta? Mende. Oybay, men alıp ketip qalıppan. Sen menen hayran qaldım. Peshte qap qoyǵan shıǵarsań.